مەعروفین، ئیمە وە باوگمان ناسنەمان لەیلا، ئەبو سەمیر. جاران لە شارەبان بین، ئیسە هاتین، لە دوای سقوطەگە دی هاتین ئەرا خانەقین. هاتین ئەرا خانەقین، دوکانی روین داناین لەولا، لە تۆڵەفروش بین. دی وەل باوگمانەوە کار کردیم فەترەی. دویاوە براگەم مەند وەلیەو من جیاوە بیم، وە یەکلا کار کردیم تا فەترەی مەندین وە جیاوە. دی خوەمش وە جیاوە مەندم و دوکان بچکی کردم وەرا خوەم. دوکان بچکی کردم وەرا خوەم، دی تەوەر خوەم کردم لەناو دوکانە بچکەگە. تا کەمە کەمە تەوەر بووید، ساڵ وە ساڵ توێنی تەوەر خوەت بکەید. الحمدلله و شکر تا رەسینەی من تاد. کار بەش گێش تایەر دانە دەسمەوە. عەمرم 17 ساڵ بی، 17 ساڵان بیم. 17 ساڵان بیم، گێش تایەرەگان دانە دەسمەوە، قەبوڵ نەکردن سایقان کەس نزیک سیارەگانیان بوو. وە ئیسە الحمدلله و شکر عالەم حەز کەن با کار بکەم. کارمان روین ئاڵش کردنە، تایەرە، روین گێرە، مستەلزەمات پەنچەری، ما پەنچەری، وەی چشتەیلە گشتێ کار خۆمانە. روین سیارە حەسەب سیارە. هەر سیارەیلی مەکینەی سەرف کەدەوە بەردەوام گەرە لە وەختەوە ئاڵشی بکەید. هەر سیارەیلی 5000، ئەگە تازە بوود 5000 تا 6000، حەسەب روین سیارەگەس، نەوعیەی روینەگە. گران بکەیدە ناوی، ئەوە فەرەتر، مقاومەی فەرەترەوە بشید هەفت، 10000 و 15000ش بەدەد ئەگە بەنزینت خاس بوود. خاس بوود روینەگە مواسەفاتی بەرزە. مەسەلەن هەسن روین 5-30 فەرەزەن، یا 10-30، یا 20-50، هەس SLە. نووسراوە لەسەری. SM هەس. هەس SN، SP. SPیەگەی سی ئەعلا فیەی بەنزینە روینە حساب کە. ئەعلا فیەس. حەسەب، گەرە ئەگە خەلیجیە سیارەگەت مراجعەی کەتەلۆگ سیارەگە گەرە بکەی. وەگە گەمری کردیە هەر ئەبو روینەگان بچیدە لای گەرە مەرکەز بوودن و مەعروف بوودن. شوینەگە وەختی چیدە لای ضمن اختصاص کار کەت. مەسەلەن ناتوێنی بچیە لای یەک اختصاص خوەی نیە. ئەگە خوەت نازانی سەعبە، کەتەلۆگ نەیاشتوی سەعبە کار بکەیت لە خوەدەو. کەتەلۆگ ها ناو سیارەگە توێنیت کار بکەیت، کەتەلۆگ نیە ناوی گەرە مەرکەز مەضبوطی بوویت تا بچیدە لای کار بکەیت، بزانت خوەی چە کەدە ناوی ئەرات. طبعا بەس فەحس سیارەگە کەیمن ئیمە ئەگە ضەمان بیەین. فەحس سیارەگە کەیمن بزان بەنزینی خاسە کردێسە ناوی، سیارەگەی ناشویمت، دووکەڵ ناکات. لەو وەختە توێنین ضەمان بدەینە پی بزان هەر چەنی تۆ ضەمانەگەی. تا ئەوەنە مەسەلەن شوین کیلومەترەگە، 5000 کیلومەترەگە، 10000 کیلومەتر دەینە پی ضەمان وە کارەگە وەنەسە. ئیمە لای خۆمان نەظەریە دیارە، سیارەگە خراوە دیارە. بەس ئەگە معەرقەلات بکەفدە ناوی، یعنی دوای ئەوە بادەوە ئەرا کارەگەت، بچدە پیت یەک و دوو سێ لە ناو کارەگە بی یا ضمن ضەمانەگە بی، بەینێ را سەر فیتەر، فیتەر سەیری بکەد ئەرای بزان سەبەبی چەسەوە. ئەگە تاوان خۆمانە تەحەمل مەسئولیە کارەگە کەیم. فرەس، باس ناکرێت. ئیسە شەریکات کریاوە، ئیماراتی و تورکی کەفتە ناو بازارە و بازارەگە نەمەند وە پێو. هەمیشید ئەرزانە. هەزاران شکڵ. بەس خۆیان ئەستەلی ئیماراتی و تورکیەگە. نەفس دەبەگان هەی عادەیانە کەن، بە شکڵەگانیان غەیر کەن و کلی کەن ئەرا بازار و عاڵەم و ئەرزان بایی سێننەی. شی کەمی ئەرزانە و سعری مناسبە. ئیسە فەرەنسی هەیە، ئەڵمانی مارکە مەعروف هەیە، هۆڵەندی هەیە. بەس ئەوە تو چەنی تەکلوفەت بکە چەنی ئەرا خوەت خاسە. چی مەسەلەن سیارەگەت من وە 25000 ئاڵشی کەم مانگی جاری. ئەی تو ئەگە 75000 ئاڵشی بکە سێ مانگ جاری، ئەرا تو شەش مانگ ئاڵشی ناکەیدەوە. وەقت فەرەتر بەدەت. ئەگە سیارەگەت تازەیە، سیارە تازە بوو شەش مانگ تا ساڵی، شەش مانگ جاری ئاڵشی کەیت. شەش مانگ جاری روین ئاڵش کەیت. بەس لە گەرما وەختەگەی سێ مانگە. بێجی و دۆرە کار کەت، بەس ئەرای سیارەیلە ناوت. جاران بی ئەرا سیارە کوانەگان استعمالی کردی. ئەرا لۆری استعمال کریا. بەس انتاج جاران وەک ئیسە نیە. جاران ئەدائی فول مواصفات بی. ضمن مواصفات دروست کریایە. سیارەش هاتیە ضمن ئەی مواصفات روینە هاتیسە ناو عراقە. بەنزین و روینەگەمان هاتیسە ناو سیارەگە. دوین سیارەی قەدیم تا ئیسە کار کەت لە شارع. ئەرا مواصفاتی لەبان مواصفات ئەو روین و بەنزینە خۆمان دیرینەی. بە ئیسە سیارە تێدە ناوە وەی مواصفاتە نیە، خەراوی کەت. ئەگە فلتەرەگەت ئەسڵیە 10000 کیلومتر چیدە سەری. بەس ئەگە ویشید فلتەر عادی بەسمە سەری، فلتەر عادیەگەی خۆی ئەدائی کەمە، لە ناوەو کارتۆنی کەمە. ئەوە پیسی عەبر کەد ئەرا مەکینەگە، خوەت خەوەرت نیە. ویشید من فلتەر بەسامە، بەس خۆی ناوی روینەگە گرتیە. ئەضراری ئەرا خوەت خەراوە. ئاڵشی بکەیت گشت دەفعەی باشترە. ئەیە بەڵانسە. تعدیل ویل کەت. چەفتی دیری، تایر ما تایر دیری، چەفتە. تایر تازە بەسید، هەر چەفتە. قاڵب لاستیکەگەی عەدل نییە. بەڵانسی کەیت، ئەگەر بلەرزنت، جارەجار قاڵبی عەدلە تایرەگە. مشکلە نەیرید، نالەرزنت. بە جارەجار لەرزنت. لەرزنت گەرە بەڵانسی بکەیت. ئەیە عەدلەو کەدەرە. ئەیە گەرە بەرمەجەی بکەیت. ئەیە کیشی دەی. قیاس تایرەگە و گشتی دەدەتی. کیش مەستەرەگەی. کیشایدەی، خەیدەی کارەرەی. سە بزانە ئەی ویلەگەی عەدلە تایرەگەی چەفتە. ئەو تایرە وە کار نایەت. گەرە فڕ بیێت تایرەی تازە بخەینە وانی. ئەی ئا. ئیسە چەنیش سفری بکەی فایدەی نییە. یعنی کە سفری بکەیت، استفادە ناکەیت، هەر لەرزنت. جارەجار مشکلەی وا بوود. هەست نازانت لەلی. استعمالی کەت، سفری کەت، ریکەیت وەپی دەرچیت سیارەگە هەر لەرزنت. خۆی مشکلەی هەست لە ناو کارەگەی. اختلافی ئەوە بەڵانسی جیاس وە بەڵانسی جیاس. یعنی بەس نوعیە بەڵانسەگەی اختلاف کرد. بەس وەلەو کە خۆی یەک تەسفیرە، یەک مشکلە، یەک بەڵانسە. بەس لاسقە، هین تازەگانە لە ناوەو کریەت علاج بەڵانسەگەی. لە بەردەمەو پاکە، هیچ بەڵانس. بەس ئیسای ویل عادیە. سفر هذا الوقت، ايوه. ماتۆر، بەس ئەبو سەدر کارە کردە لی. پەنچەرچی کار نەکرد بەڵانس. بەس لە ئەبو سەدر چد وە ماتۆرە کردنەی. ماتۆر بەڵانسی کەد، زانت لەرزانەگەی لە کورە، عەدلیەو کەد کەم. یۆ تایر دیوانیە جاران بی، ئەی تایرەیلە نەوی. سەیە ناکریەت وە میزانیە. وە ماتۆر ناتوینید بکەید ئەی تشتەیلە، ئیلا جهاز ئەلکترۆنی کار بکەید لە بانی. ئەهمیەت یە کەیدەوەی گەرە استعمالی سەح بکەید تا ویلایە شەخت ناکرێت. سەبی خەرەی ویلەگان. ویلی تێ دەرات. هین سیارە تازەگان کەمەگەی سعرەگەی کەمی کەمی نەود شەش وەرەقە، پەنج وەرەقەس. گەرە سەح استعمالی بکەید تا شکڵ ویلەگە لە دەشتەو خەراو نەکەید. تو شکڵەگەی خەراو کردی، سیارەگەشی خەراو بی. جەمالیە سیارە نامینید وەپیەو. خطورە نەیرد، نا، خطورە نەیرد. ئەی جهازەیلە خطورە نەیرد. جاران خطورە بی. جاران وە تایلبار کار کردیم. تایلبار کردی، دا دەم چەود. دگان شکان، لوی شکان. دی استعمال ئەو تشتە نەمەند. کەمە کەمە تەتەور بی، کەفتینە بان ئەی جهازەیل ئیسە حالیە. ئیسەش هەس لەی تازەتریش هەس. سەید وەسەتە، ئەی فیای وەسەتە. هەس لەی تازەتر خوەی خەلعی کەد و خوەی گشت چشتانی کەد. بەس حالیەن وەکارمان نادێ استعمال کەین. ئەی جهازە هین پەنچەریە. قەدیم نشتین لە زەوی. یەکی کابرای لایت گرتیەسە وەرات و یەک کابرای تایەر کەدە وەرات. یەکی لایت، سێ نەفەر تا پەنچەری کەی دەرا خۆت. ئیسە نەمەند، ئیسە ئەی تایەرە نەیدە ئیلا. ئەی وا کەیدەرە کریاوە، لایتەگەش خەیدە سەری. دی کار کەیت وەسەر خۆت. هەر چەوە دڵ دە مەکنەسەش گەرە بنەیدە لات زباڵەگەی بکیشیدەی، نەگریدەی فڕی دەی دەناو دوکانەگە. مەکنەسە پاکەو کەی شوینەگەی چوین دەست پاک بوود. دی استعمال ناکە، یە لە جای سێ نەفەر کار کەت. لە جای یەک نەفەر نییە. جاران سێ نەفەر استعمالی کرد، ئەیە هاوڕ تەتەوری کرد، ناتوەدەو سێ نەفەرە بان مساعدەت بکەن ئەرا کارەگەت. خۆی لایتە و خۆی کەدەو کەرچەکە دەرەت. واللە حەسەب ئەبو اختصاص، هەس لەلی ئۊشد من فیتەرم بەس واز هاوردمە. یعنی تەکسی کار کەم یا کاسبی، مهندسم یا تشتیگە. حەز کەم خۆم ئیدامەی سیارەی خۆم بکەم لە ماڵ. بەس ئەوە کە نەزانت خەراو کەت، خاسی ناکەت. من لە مەسلحەتەکە نازانم. خۆم ئاڵشی کەم لە ماڵ تا تەکلفەی پارەی حەق دەستەکە کەمتر بوود لەسەرم. دوینیت خۆت بڕغی خەراو کەیت، قاعدەی فلتەرەکە خەراو کەیت. لە ئاخر زیاتر پارە زەرەر بوودە بانت. دەنگ مەکینەکە خەشنەو بوود. گڵۆپ جارەجار هینی نەکەفدە کار، گڵۆپ روین نەکەفدە کار. ئەی گشتی علاماتە دووکەڵ کە سیارەکە. دووکەڵ چەرمی کەت. ئەوە یان روینی خەراوە. گەرە ئەوە تشت سەیر روینایە بکەین. تو دووکەڵ کرد یا دەنگی خەشنەوە بکەت، یەکەم جار روین ئاڵش کەین. دوای ئەوە ئەگەر مەندەی، ئەوە تشتی ترە، کەفیدە شوین تشتی تر. روین گێرش ئاڵش کەین. روین و فلتەر و گشتی. وە جیهاز و بدون جیهازش ئاڵش کرێت. بەس ئیسە ماشیە گەرە جیهاز بیاشتوی تا روین گێر ئاڵش بکەیت. جیهاز نەیاشتوی سەعب ئاڵش بکەیت. عاڵەم کار ناکەت. دی ئیسە بازارەگە فێر شەریکە بیە. لە شەریکە ئاڵش کە بەس وە جیهاز کار کەن. تو گەرەت قانی شەریکە باری دەناو بازارەوە، تەتەور خوەت بکەیت. عاڵەم تاقەت نەیرێت بچدە را سلێمانی. لە شارەگەی خوەی کار کەت. هەم ئیستیفادەی مناڵ شارەگەیە، هەم لەیلا کار کەت و ئەجهزەی تازەیە و کار کەنەرەی. ئەی من ئەرا ئەو پارەیە سەرفی بکەم بچمەرا سلێمانی یا بچمەرا بەغداد یا هەولێر، سەرف بکەم ئەو حەمکە پارە ئەرا خاتر روین ئاڵشکردنی هین گێرە. یمکن 50 دۆلار زیاتر سەرف بکەم ئەگە 100 دۆلار شەوەت. خوەی چەنی جاری 60,000، لە 40,000ەو تا 60,000. بەس قەناعەت خوەم من 30,000 جاری ئاڵش بکە، فلتەرش ئاڵش نەکە. بەس 30,000، 25,000 جاری بڵغی گێرەگە بکەرەو خالی بکە و بۆسەی. هەر مینت کە پاکە. تو ئەرا هیلیدێ مەسەلەن 60,000، 70,000، هەس لەریان 100,000 کیلومەتر چیە سیارەگەی روینەگەی ئاڵش نەکردیە. ئەمجار چە کردین؟ تێی ناو تەلەف گێرەگە دایە سەری. فلتەرەگەی خراو بی. فلتەرەیلی هەسن گێرەگە گەرە داگریدە زەوی ئەڵا ئاڵشی بکەیت. ئەوە چە کردی؟ تو 150 هەزار بەس گێرەگە داگریدن تا فلتەرەگەی ئاڵش بکەیت. خوای کار ئەرا چەمە، 25 هەزار، 30 هەزار جاری روینەگەی ئاڵش کەم نەجاتم بی لەی کارە. گێر عادی جیاس وەیلە، قیاساتش دیرێت. هادرۆلیک هین گێر ئۆتۆماتیک جیاس. ئەوە سوێیلە. هادرۆلیک قیاسات دیرد و هەر سیارەی سیستم خوەی دیرد کار کەت لەبانی. ئەگە سیستم خوەی نەوەدن، دەرەجەی حەرارە دیرد هەر نەوعیەی هادرۆلیکی. هەس نەوعیەی هادرۆلیک هین سیارەی مەسەلەن بشید قیاسە. ئەرا قیاسی تر بکەیدەی، دوینید گێرەگە ریک کەیت خەربت کەت. سەح ری ناکەت سیارەگە. ئەوش تەحەمەلی ناکەت. گەرە بچید فڕی بیت. مەکینەگە تەبعەن سیستم دیردە، دەس نەیدە پێمان، دوو قیاس دیردە. نووسنی دە یا وە وەرەقە، لای ئەبو مەرکەزەگە وەختی ئاڵش کەیدە لای وەرەقەی کە دەرات، چەنی ری کردیە سیارەگە حالیەن و چەنی ری بکەیت لەبانی و چەن نەوعیەی کردیدە و چەنی. ئەیە ئەگە کابرا وشت، من لە فکرمەو چوت. بەس ئەگەر نیە سایق هەسن خوەی دیرت قیاس، عەدادەگە سفری کەت زانت ئەوەنە ری کردیە. بەس عەدادەگە جارە جار دەستکاری مناڵ کریەت، پاتری ئاڵش کەیت، سفرەو بوو شیوێ لەبەری. گەیدە کە سیارەگە تازەس لای منەو 3 مانگ جاری ئاڵشی بکەم. گشت مانگی تەکلفەی، ئینە مەسرەف زیایەس. مەسرەف زیایەس کەیدن و ئیستیفادەی نیە. تو ڕوینەگە تازەس، فڕی دایت ڕوین تازە کردی ناوی. هیچ نەکردی. هەر نەفس خۆیە، بەس ئعادەیەو کردی پارە دایت. بەس 3 مانگ جاری معقولە. تو ئەگە زانی دەخۆت ماڵت ها خانەقین و دەرچین کەلار و سلێمانی نەیرم و کەمە، 3 مانگ جاری تێم خالی کەم، ڕوین تازە کەمە سەری تەواو. بەس ئەگە دەرچینت فرەس و ئەیلا ئەولا کەیت، وەڵا مستحق ئاڵشی بکەیت. ئێمکە وە مانگیت من 6000 ری بکەم. ویسا سن جیهاز ئاس ناخۆنەدە وەرات لزوجە ڕوینەگە چەنیگە. سەفەرەی سیارەگان لزوجە خۆنەدەو. ئەمریکی فقط. ئەمریکی دەس نەیدە پێ گڵۆپ دیرت، ڕەقەم خود دیرت، ئەوەنە لە سەد لە ڕوینەگەت مەندیە. و هەستن جیهازش خۆمان دیریمن، سواندەیگە فەحسی کە جیهازەگە خوەندەو، زانی چەی نسبەی ڕوینەگە. و ئەگەر جیازەگەش نەوت، ئەبو اختصاص زانەدن، سەیری کەد وە دەس زانت چەنی چێسە سەری. حەسەب سیارە، ئیسە ئەمریکی ثابتە. کۆرلا ما کۆرلا و ئەلەنتەرە و یانە. ئەمریکی فئە عامە ثابتە. بەس خەلیجیەگان محەیەرە. کێف خۆمانە توێنیت غەیری بکەیت. بەس بەرز ناتوێنیت. مەسەلەن سیارەی تازە شکڵیگە، وەگە فرە ری کردیە فەترەی شکڵیگە. هەر یەکی شکڵیگە قیاسەگانی. گەرە ئەجهزە بیاشوت. و خبرە بیاشوت گە کار کردی وەل یەکیگەو لەی مەسلحەتە. بدون مەسلحە ناتوێنیت تشتی بکەیدە ئەرا خۆت. گەرەک دوکانی بکەیدەو کار بکەید وەل کەسیگەو یەک ساڵی، کەمترین مدە ساڵیگە. ساڵی کار کەید، لە شوین ساڵەگە فکر کەید ئەگە زانستی یە خۆ تەوەر خۆم کردمەو توێنم دوکانی بکەمەوە ئەرا خۆم، وەسەر خۆم دوکانی بچوک دانام ئەرا خۆم. لە شوین ئەوە ئەجیزە تێرم تەوەر خۆم کەم، کەمە کەمە خودا رزق دەد. عدەی گەرە بیاشوی کە قەفیز فلتەرە، کە سپانەیە، کە تو معقول نیە مەسەلەن بشید لە ماڵ کار کەم من. عدە نەیاشوی سەعبە. گەرە عدە بیاشویت. جهاز هەس، سیارەیلی برغی نەیریت. برغی کێسەگەی ناکریەدەو، در عەجیرەگەی. گەرە تو شافیتە استعمال بکەیدە ئەرای. شافیتە نەیریدی چو کار کەیت؟ گەرە ئەجهیزەی کامل بیاشویت کە دوکانی کەیدەو دانەیدە ئەرا خوەت. محافظە بکەیت، گەرە مقەیتی سیارە بکەیت لە بەنزین. مەسەلەن سیارەگە زانی دەخوەی پلەکی خراوە، یەت شیونەت. کابرا حەز ناکەت مەسرەف بکەتە سەر سیارەگەی. هیلدە هیلدە لە ئەخیر روین سزنت، دویکەڵ کەت، پستم زەعیفەو کەت. ئەوە کە زانن دە خوەی مقەیتی کردمە، بەس بەنزینەگە لە خانەقین خراوە، محەسن بکە سەری، محەسن بەنزین بکە سەری، تا خاسەو بوود. ببینت بەک ئین عمر روینە فرەترە بوود. خوەی کە نظام شەریکە 40 هەزارە، 40 هەزار کیلومتر فڕ درێ تایر، و پیاو نامینت، رەسیدە حەد دیرت، حەد خوەی دیرت، حەد خوەی دیرت خەڵاس کەت. بەس کە هەسن لە لیا مەسەلەن من ری ناکەم، دەرچینم نییە، یعنی 40 هەزار ری ناکەم، من لە ساڵەگە 5000 چم. 2 ساڵ، 2 ساڵ و نیم تا فرەگەی 3 ساڵ تایەر فڕ درێت وشکەو بوود. بشکل عام شەریکات هەسن معروفە. یعنی ئەگەر ئمکانیەت هەس تایەر ئەسلی سینی کە برجستۆنە، تۆیۆس، هانە شەریکات معروفن. و سیم و لاستیک تایەرەگانی وە قووەتە، خراو ناوت. سەدەی دەناو تەسە تایەر تەقانیت. سەفەرەی عاڵەم التجا کەن ئەرا سینی. مەبلەغی کەمە. فەرقی مەسەلەن 100 دۆلاری گا بەینیان. کابراش من 100 دۆلار هەمە ناو خانەقین. دونی دەدە ناو تەسەی تایەرەی تەقت. چ 200 تر خەدە بانی تایەر سینت. ئەوجا چە کردی؟ گەرە تایەر خاس بخەیدە جی سەیارە تا خەراو نەبت. بابل جاران بدیوانیە بابل، ئیسە تا بابل کریاوە تازە هاتەوە. بەس ئەم ئینتاجیان قایم نییە. چوی مارکەیگ اعتراف بکەیت وەپی. لاستیکی تەواو نییە. جاران هەوای عادی کردینە ناوی، هەوای عادیە گشتی ئاو ها ناوی، رطوبە ها ناوی. لە عمر تایەرەگە کەمەو کەد. ئیسە بەس غاز نایترۆجین هەس. غازیگە کەیدە ناو تایەرەگە، دی عمر تایەرەگە فرەترەو بوود. و تا سەیارەگە لە سایکی فرەی وەختەگە بوود. هەم ئەرا بەدەنەی سەیارەگە خاسە، هەم ئەرا تایەرەگانی خاسە. تایەر خۆ لە خۆر خەراوی کرد. چە خەراوی کرد؟ و هەواگە خەراوی کرد. گەرە بەردەوامش هەوای داناوەزت لە کنار تایەرەگە بخۆت. گەرە مقەیتی بکەیت. هەسن لە عێراق، بەس لە خانەقین نییە، بەغداد نییە، سلێمانی هەس. لە وەفر وارد گەرە سەیارە سڕ بەت. گەرە تایەر یا زەنجیر بەست، یا تایەر ئەی هین بسمار ها ناوی، ئەبوو گرنج گرنجە. ئەوەت لە چین وەفر هین خوەی گرت. بەس لە تایەر کۆنە خطورە، سێ بکەم بتەق دەبیدەو تایەر. تەق دەبیدەو ئەو نشی دی کار ناکەیت. عەزاوتن. گەرە مقەیتی خوەت بکەیت. ئاسن هەیە. تو کار لە ئاسن کەیت. کە زەخمدار بووی، دەست درێ دەلی، پا درێ دەلی. گەرە مقەیتی، حەدر بوویت لە گشت ئەتراف سەیارەگە. هەرچە بوود عەزاوتت، لە هەرچ عەزاوتت. ما جاران تشت غەراز نەهاتە ناو. ئیسە فرە هەس غەراز. کە وەک نظام شەریکات کار کەیت. ئەجهیزەی هاتیە ئەسڵەن لە شەریکاتش نیە لی. کە ئەجهیزەی هادرۆلیک ئاڵشکردنی سەیارە، ئەجهیزەی خەلع تایەر، ئەسڵەن خوەی خەلعی کەد ئەرات، تو کار ناکەیت. دی ناتۆد ئەرات عامل کار بکەد، ئەرات تایەر ئاڵش بکە. خوەی گشت کارەگانی کەد ئەرات. بەڵانسە، بەڵانسەگە بەس هەست لە یە متەتەوەرترە. لە نەوعیە تا نەوعیە. گشت ساڵی ئینتاج تازە کریە شەریکات. هەستن تەتەور بیە فرە. نەمەندیە وە شکڵ خوەیەوە. حەسەب شەریکات، هەست شەریکەیلە لە وکەلائن. وەکیل هەست لە بەغداد هەست. بڕە تشتەیلی بەغداد وەکیلەگە. بڕە تشتەیلی هەستن لە ئەربیلە، سلێمانی. گەرە تو لە گشت لاگانی مسواک باری. و گەرە معتەمەد بوودن تا مسواک بکەیت لەلی. تو عاڵەم سەیرت کە. ثقە وەختی وشدە پیت لای فڵان کار کەیت یا مصداقیە بیاشتویت. ئەگە مصداقیە نەوی ناتوێنیت کار بکەیت. حەساب جاران وەقت مەفتوح بی. جاران تا سەعات 11ی شەو کارە کردی. بەس ئیسە کە سیستم وەختی چەنی گەورا بی چەنی قوەت توانات نامینی لە کارەکە. ئیسە ئیمە حالیەن 7 تا 7 ئیوارە کار کەیت. دی لەوە قابلیە زیاتر ناتوێنیت بکەیت. چەنی گەورا بووی، چەنی تەحەمل و قابلیەت کەمەو بوو تا کار ناکەیت. یەعنی جوهد کەیت و کار کەیت. خوەی من ئەی باسە و ئەی شەرحە کەیمن ئەرا بڕەسنیمن فکرەی ئەرا ئەوانە نیەزانن لەی کارە. مەعلومە نەیرن. چەوەری کەد لە دەم ئەیەکە و ئەوەکە. هەر سایق باس کەد ئەرای شکڵی ترە. هەر سایق نازانت دوو مەعلومە لە گیفان خوەیەو دەرکە شکڵی ترە. باس ئەرا فیئەی کەیمن، فیئەی ئەوە کە نەزانت لەی کارە. مەعلومە نەیرد چوی تایەر ئاڵش کریە، چەنی مدەی روینە، چەنی بەڵانس بکریەدن، چەس ئەضراری، ئەیەر نەکریەد چەس ئەضراری. باس ئەرا یانە کەیمن، باس ناکەم ئەرا یەکی خوەی مەعلومەی فولە لەی کارە. توایمن بڕەسنیمن فکرە ئەرا زیاتر عەدەد لە عاڵەم، ئەرا نا عاڵەم حاڵی بوون لە کارەگە چەس. شەهادە خەڵاس کردید، عمرت چەنیگە؟ 23، 22، 23، 24 ساڵە. کار بکە، ساڵی تر شاگرد بوو، حەساب کە کولیەیگە. کولیەگە 4 ساڵە، بکەرەی 5 ساڵ. شاگردی یەک ساڵ بکە، بەس هەوڵ بدەرە خوەت ساڵی تر کار بکەیت، حاڵی بووید لە کارەگە، بچو دوکانی بکەرەو. ئەی تو ڕاتب بدەدە پیت حکومەت 500 هەزار دەدە پیت کە عەقدید. تعیین کریەن وە 500. تو ئەگە دوکانی بنەید ئەرا خوەت، یمکن لە مانگی 500 و ملیۆن و ملیۆن و نیمیش دەر بکەیت. تو وە 500 ناتوێنی تشتی بکەید ئەرا خوەت. گەرە کار بکەیت. ئەگەش وەزیفەگە دەرچی، وەل وەزیفەگەو دەمجی بکە و کار بکە خاستر دە. هەر گەرە کاسبی بکەیت. گەرە کاسبی بکرێت.